ماما دا پاریس کہ ما ہرف مسنے، دا سید آک مسنو، دا گڑا است نا کشاکہ وخت اس سو اس کنین دافتا؟ ہنان مش اٹ۔ ہو۔ شکار کننگ کہ۔ ہاں، ہاں۔ گڑا بھائی پاریس، گڑا پٹیانو گڑا ہرف آتے، گڑا خلکونو، گڑا بھائی پاریس، کنگنو سو بسینو کنگنو تا ارغ آن بغیر سو لذت کپک۔ ہو۔ ارغ مسکہ گڑا جوان، ارغ متوکہ ننکان ڈن ٹی مسنو۔ ہاں۔ ہمو گڑا خلکونو سید، گڑا سید بھاز اسکہ، ہندن سید اس زبردست۔ دانگا مش تا خلک ڈھرارہ، ہینگا ڈھرارہ، گڑا بھائی پاریس خلکونو رغدار اٹ۔ ہو۔ ہمو رغدار ءِ با آن بھریانہ، وری ٹوپی اس تخانہ یا تو گڑا ہفینہ گھوڑا ءِ تہ چھکیانہ، گڑا مُٹ کرینہ تہ گڑا لگاکہ خڑک خلکونہ، مُر ہننگ کتوکہ۔ داسہ پنچیک داسہ یازدہیک او خن کاریم آ خلیرہ، دا خڑک بس۔ نہ، اسہ روغدار اس ئس، پین بھی ہتیار اس اسکہ مُست؟ پین ایلو مُست ئنا پلیتی مسنے۔ ہرا مُر خلککہ، پلیتی خلککہ روغدار مُر؟ پلیتی مُر خلکنے۔ اونا وجہ انت ئس؟ اونا، او مُرغنوس ئس۔ مُرغنو نل اس تس؟ نل اس تس، بھلو مُرغنوس۔ اونا، او چھٹ اس کریرہ، گڑا آسان دورہ چھٹ اس کریر، گڑا زد ٹی تہ خلکرہ، ہو۔ گڑا کنڈ آخا تفیرہ۔ ہو۔ گڑا بھائی پارس ہندا پُچ چھٹے لایارہ، خاخر لایارہ، گڑا دانا سہولت اس، ٹوپی ئے تخارہ خلکرہ۔ مُست ئنا بندغ آتا، مُست ئنا بندغ آتے سید آک پٹیارہ، ہمو بورچی مسنے تا۔ واہ واہ۔ منطق پارہ ننے سید پٹیک، نن سید ئے پٹیپن، ننے سید پٹیک۔ یعنی شکار بھاز ہنداخس ہمو اس۔ شکار کرین۔ ہو، خلیتوسہ، خوف اسہ کتوسہ۔ اسہ امبل اس مسنے، ہمو ہنانے شکار، تُوفک ءِ تینا تخانے، کنڈ سے ٹی کرینے تخانے، اینگا ہڑسینگانے، چھار خڑو پراہی سے ٹی ننا باوہ غاک تران کریر خوارہ۔ ہو۔ خوارہ بھائی پارس، ہمو اسٹ ءِ تا خلکنے۔ واہ۔ اسٹ ءِ تا خلکنے، ہنداڑے توسنے، اودے تھڑینے، ناسے تینا شکر کیک، چکر ہڑسیانو خڑک بریرہ واپس پدا۔ واہ۔ خلکنے ایلو ءِ تا۔ ہمو اودے تھڑینے۔ وری ہڑسیانو نریانو ہندن ہنانو، ہڑسیانو واپس پدا بریرہ۔ سادہ مسنو نا۔ وری ہڑسیان اودے تا خلکنے۔ گڑا اسٹ ءِ تا الیانے، اسٹ ءِ تا درینے، ایلو گڑا کاروان ٹی پارینے، ہنبو ہتبو ببو۔ ہو۔ او ہم مُست ئنا بندغ آتا برکت مسنے، او ہم شکار کرینے۔ نی تینا خن تیٹ انت مش تیٹی خناس سادار؟ نن تو ہرف ئے خنان۔ ہو۔ گڈ ئے خنان۔ ہموہن چُک آتے خنان۔ ہو۔ نن تینا ہندا خن تیٹ خنان۔ بھاز اسکہ ہو۔ یعنی کُھک آ اسو۔ خلغا، خلغا تے مران، خلغا بھی خنان۔ ہو۔ خلغا خنان۔ خلغا گڑا بندغ آتے وخت اس جلو کریک کتوک بندغ آ؟ او خلیک بھرو نارسی۔ ہو؟ ہو، بندغ آ خلیک۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہمون خرما خلیپک۔ خرما، ہاں؟ خرما خلیپک۔ واہ، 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 واہ۔ خلغا بیرہ ہندن ہتے دہن بسوسی آ تہ گڑا سرپٹ کیک۔ ہاں۔ مُرا نرک۔ ٹھیک۔ بیرہ تُوفک ءِ خلکو ٹھپی کریس تہ، گڑا ہمو ٹھپی آ گڑا جنگ تیک۔ جنگ تیک، ہو۔ ایہن ہروبرو جنگ تفک، بھرو نارسی۔ کفتار امرے، کفتار؟ صدر انا خلغا ٹی طاقت ارے، اسر انا جاغون افک۔ خرما ٹی اسر انا طاقت اف، صدر انا جاغون ارے۔ خرما خلیپک۔ خرما خلیپک۔ خرما مال ٹی تما اسٹ اس کُنو کل ئے بُرفو او؟ بس ہندن زوری دے کائک۔ ہاں۔ زوری ہفو نرو۔ خلغا رسینگا، خس سے کرے تا پن سے کرو لخا۔ خس سے کرے تا پن اور لخا۔ ہو۔ کفتار اس الو، کفتار۔ کفتار ہمو کڑدا میسے کنی۔ ہاں۔ ہیٹ دن ٹی مس مال اس ہنگ درازنگ مس دہنو او معاملہ کپک۔ ہاں، او ہنو معاملہ کپک، ایہن طاقتی او نارسی، او ہنو افک۔ خلغا طاقتی ءِ زبردست۔ ٹھیک ہو، ماما دا تولہ شوکاک۔ او تو لوپ کیرہ کسفرہ۔ ہو، ہو، ہو۔ شوک کننگ کپک، ہاں، تولہ۔ شوک دغری کنی۔ ہو، ہو۔ شوک چنک ءِ کہ تولہ مچ بھلن ءِ۔ ہو، تولہ بھلن ءِ، او لوپ کیک۔ ٹھیک، ٹھیک، ہو۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ سا ایلو پین آن دوشہ موشہ دہنو دا انت اسکہ بھلو؟ دوشہ، سیمار دوشہ سے زبردست۔ ہو، ارے اوفتے ٹی ہو؟ دو جاگہ جاگہ ارے، مونا سیمار اصلی۔ ہاں۔ ایلو خیسونو ارے، پین دا ایل نقل۔ ایلو گونڈ ارے، گونڈ ریکو، گورمال۔ ہاں۔ ہندا جوجک، کس قسم نا جوجک ارے، جاگہ تو جاگہ۔ ایڑے ولا مخلوق ءِ آفاس کندنو، جوجک اس کنگکہ گڑا علاج امر کریرہ؟ منٹا کھیرہ، منٹا بچیرہ، مانڈری ہتیرہ۔ مانڈری ہمو دعا کیک، دم کیک او؟ ہاں، دم کیرہ۔ اوفتا دم ہلککہ مانڈری تا واقعی؟ ہاں، ہلککہ، دم ہلک، دم ہلک۔ دوشہ نا زہر ءِ امر کشارہ گڑا؟ منٹا بادشاہ ارے کشیر۔ ہو۔ ہو۔ منٹا دم اٹ کشیر۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ او علاقہ تیٹی ارے؟ ہاں، علاقہ تیٹی جاگہ جاگہ ارے مانڈری۔ ہو۔ ہاں۔ مست ئنا مانڈیک ئسرہ، کری کریرہ۔ کری انت ئسے؟ کری کریرہ، خرواسی آ میسہ نا۔ پوسکنا او پاسے کنتوسہ، چھلئی آ او تاروا کنتوسہ، اوفتا دم ہلککہ۔ ہاں، پرہیز کریرہ۔ ہو، پرہیز کریرہ۔ داسہ نا مانڈیک پرہیز کپسہ، گڑا ہمون اوار سوارے دم تا بھی گڑا اثر کپک۔ گڑا با شاغرہ، گڑا با شاغوکا زہرئی کشیرہ۔ ایلو خوار دوشہ نا مریک، او خوار زہرئی کش۔ او ہرا خوار مریک ہمو دوشہ ٹی؟ مونو خوار ارے، پائے دوشہ ٹی خوار ارے۔ ہمو اسہ واسینانگ، واسینانگ او خننپک، او داکا ٹوبی ئے خلک، ہمو خضدار آن پیش تمک۔ ہندن او دو بفک بندغ۔ او واسینانگ۔ او ٹھیک، او دو بفک۔ چلو ٹھیک۔ ولدا گڑا شکار مکار مطلب کریرے کہ روغ داتے؟ ہاں، روغ داتے پلیتی تیٹ۔ سید خلکن، گڈ خلکن، ہرف خلکن، خڑ خلکن، مت بھی خلکن۔ ہاں ماما، دا میڷ تے تینا دریرے کہ خوافرے کہ مش تیٹی، ولا ایلو بندغ تے پاتوسہ کہ دا ننا مش ٹی خوافنگ ٹی ارے، پاتوسہ نمے؟ رکھ آنگا جاگہ تا الیتوسہ، ایہن آ جاگہ خوافن۔ ہو۔ اگر ہراڑے رکھ آک ئس او خوافرے کہ گڑا حصہ اس تسرے کتہ؟ ہاں، او ہلکر، میڷ اس ہلکر۔ رکھ آتا بھازی نن دتوہ نا۔ امر رکھ سے دے دارے، میڷ خلی۔ ٹھیک ماما۔ بھاز بھاز منت وار، ننے تو ملاقات مس، خوشی ننے مس، خلقیو ننے پاریس علاقہ، مست ئنا تصویر ئس ننا نظر ٹی بس کہ ہندن سمجھ کہ نن داسہ نا علاقہ ٹی گاج ٹی چکر کننگ ٹی ان۔ گاج بھاز پاریس، گاج ئنا بھاز انگا مچھیک، چکاک، داسہ کل ختم مس۔ بس۔ آخری وخت۔ اللہ کے، ظفر جان، نی برکت دا اینو ماما تو تولوکن۔ ماما تولوکے نن تو، ماما نما پن دیرے؟ جی باوا۔ پن نما دیرے؟ غلام قادر۔ ماما غلام قادر تو تولوکن، ماما کیرے پیر محمد تو تولوکن۔ داسہ ننے اسہ شعر ئس بنف، ہندا کماشات تو مست ئنا، ٹھیک ہے؟ مجلس آک ننے آن ہنار پیرہ بلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ مجلس آک ننے آن ہنار پیرہ بلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ مہر محبت اٹ تینتو ملارہ، بھاز وختان پد او تینے خنارہ۔ مہر محبت اٹ تینتو ملارہ، بھاز وختان پد او تینے خنارہ۔ مجلس آک ننے آن ہنار پیرہ بلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ مجلس آک ننے آن ہنار پیرہ بلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ مہر اٹ تینتو او امر وا مخارہ، خوشی آن او تینتو وا مخارہ۔ مہر محبت اٹ تینتو او ملارہ، درد و ڈکھ او تینے پاوہ تتوسہ۔ مجلس آک ننے آن ہنار پیرہ بلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ مجلس آک ننے آن ہنار پیرہ بلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا، خسی خاسن پالمے کھلی تا۔ واہ ظفر جان، واہ، زبردست، وہی شعر اس بنفیس، مست ئنا یاد آ تازہ کریس، ٹھیک؟ واہ واہ، شعر اس گچینو بنفیس۔ شعر اس جوان، ہمے ماما مست کھلی کسر اس دا، دیر امر کنگرے کنم؟ نہ، کانڑ خلکرہ۔ ہو۔ خوا تیٹی۔ جی، جی۔ ہمو بسیرہ، گڑا دیر پتل، پتل چنکائے پانہ۔ خوا بھلائے پارہ۔ صحیح، صحیح۔ دا دیر تے گڑا دیر پھدے مسرہ۔ اینو پک فریج نا دیرے، دا پھدے نا مزہ اس دا ہمے۔ ہیزک آک اسرہ۔ ہمو ہیزک آتیٹی پر ہلکرہ شاغرہ کانڑ بسیرہ۔ گڑا پاریس او کھلیک ئسرہ۔ ہو، کھلیک ئسرہ۔ خوا ٹی کھلی ٹی انت فرق ارے؟ خوا، کھلی۔ خوا وری یکہ ءِ۔ و بائے اوٹی دیر تمک۔ ایٹی پال شاغار۔ کھلی ٹی پال؟ پال شاغار۔ پتل ہرادے؟ پتل بھی ہمو دیر شاغار پتل اٹ۔ پتل اٹ دیر شاغارہ؟ او چنکو سے بڈا کھریاک بڈا ہفیرہ چرفیرہ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہندادے۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ ولدا کعبۃ اللہ ٹی ہنان نن خنان، ہنان بائے پار دا انتاک اسرہ۔ ہیزک آتے خنان، ہیزک آتے، ہیزک ءِ خنان، پدام چوک امجرو سے ٹی بند اس۔ ابا ای پار قلمی قرآن اس لکھوک اس تخوک۔ انت ہمو تخوک اس۔ اچھا، دا نن سلاہ ہندا لکھارہ بھی او؟ گوا جیچا خلس، خلا لکھاسو، ہمہ لکھاسو، پنجرو ٹی بند اس کھلی، پدا ہم چوک ہموڑے رہینگوک ئس۔ اچھا، دا ایلو دا شکار کرینے کہ خزم آتے؟ کعبۃ اللہ ہنان حج ٹی داسہ۔ اچھا، ہمیڑے خناس تا؟ ہمیڑے خناس تا۔ او ماما، نم تینا علاقہ ٹی دا خزم آتے ہرفات شکار کرے، اوفتا بھی جوڑارے کہ کھلی ملی یا خوا؟ ہاں، اوڑا خوا جوڑیرہ۔ جوڑیرہ نا؟ ہاں، ہرفا۔ ہو۔ ہرفا جوڑیرہ، گڈا جوڑیر، جوڑیر۔ دا اکثر خنوس بیٹھک آتے ٹی نما انت آتے ٹی کاٹم تا خلوک شکار کرینو، بس مرغاک ہو، مرغ آتے۔ خلوک شوکے۔ مرغ آتے متاتا، ہو۔ متاتا، خڑتا، ہو۔ مرغ آتے جوڑیر۔ اچھا، ہرا کہ مت مریک اونا مرغ مریک، ایدے مرغ مفک۔ اونا برے بر دہن شکو، ہو۔ خڑ ئنا کنڈی او داڑے انت ٹی بازار ٹی او کنڈی۔ ہو، ہو۔ او خڑے۔ ٹھیک۔ مت ئنا بریک برابر دہن بڑزائی ہمونو۔ دہن دانا کاریگر رخاسٹو مت۔ ٹھیک، چلو، مست ئنا سادگی۔ کماشا تا کچاریک ہنار ننے آن، ہمے خوشیک داسا ٹلار ننے آن۔ کماشا تا کچاریک ہنار ننے آن، ہمے خوشیک داسا ٹلار ننے آن۔ ہرادو مجلس آک پیرہ بلی تا، ہرادو مجلس آک پیرہ بلی تا، خسی خاسن ہمو ہیزک کھلی تا، خسی خاسن ہمو ہیزک کھلی تا۔